Lagi apa lu kenapa? Aja mau cerita. Jangan, anggo. Ajam ndak samo? Ndak samo. Iya, iya. Karena dibunuh. Enggo mo wong, sabuh ibo. Alah. Boleh enak. Ndak usah. Ubem. Ini main aja. Ini dia dulu. Oh, udah dingin. Coba deh, pas gua ke standar. Pas ngin. Pamain golong kate, ku kepeng mo memotong. Galak. Mari, golong. Mungkin aku golong memotong. Bagian mo ini. Bagian pelok yang deta segut ningku. Boleh potong na bang ini nai kate. Tadi ini segut. Nabuh ko mo kete. Wewe. Kos mo kete. Kete. Kan mo yang gopan. Si Ciluna da. Don di setan ni, don di setan ni dalon. Buka si Cilu. Di bangkelok. Don di setan ni da. Naka. Naka yang konde. Konde kita si kuratan. Konde. Kundi. Adong na dahi ko. Uceh ndai dai mulu. Majahat, ah. Sana, ni lo lebe kena rong Singkil, ko menabuh kena rong Singkil, ko ken kain mo pa. Ke umakmu. Kasi ito muke. Berubah. Lagi, lagi.